He geh nôk gŭ jêh, geh tâm jêh năp, geh he gŭ tât ta neh gŭ. Geh lah Brah Ndu, lah he lah mâu ƀon. Geh lah Brah Ndu, lah he ma lĕ rngôch phung kloi nơm nti. Geh têt ngai. Geh ma. Geh lah he tâm ngai. Nau yơk năp nau. Năp jêh nau Yêsu jŭr deh nau. Jêh ri nau Brah Ndu nau ni ta hên nông, ta hên ngơi nau lơn nau tin ni tin, mâu bi lŏ bơh. Jêh ri ta jêh sŏng jăk nau nông lŏ ta. Jêh ri nau Brah Ndu, jêh ri bơh kơi lăp mâu ƀon, Brah Ndu tu nhân quan chức mà quan. Chúng ta cần 144. Cho ngày Tết. Kơi ăn theo mục đích chỉ cần hãy đặt trong tâm, để sai tội sinh trong tâm. Hãy đặt sun, ngoài ra phải. Yorlah geh jêh ma he du huê kon, ăn jêh ma he du huê kon, jêh ri ma ma ti, jêh ri bu nau Yang mâp Păng, jêng nau may mắn, jêng nau ntrăp, jêng nau ndu, jêng ndu hŏ ro, jêng nau may mắn. Tên hét con nằm ở trường của Phan trong tên của Phan. Hét lại là mai tên Phan. Du huê bu nau Brah Ndu, jêh ri geh du huê kon bu klô, jêh ri bu nau tâm mâp Păng Êmanuel. Nơm bu lah Brah Ndu gŭ ndrel ma he. Mro tu jang, mro jin ma, jin ma jin. Let me opening prayer for our service today. Ơ Kôranh Brah Ndu hên, May jêng nơm rhăk njêng lĕ neh ntu. Jêh ri May rŏng ngăn ma lĕ nơm May rhăk njêng jêh. Jêh ri tât ta nar aơ, jêh ri May nơm 2000 năm rlau jêh jŭr ta neh ntu aơ deh, jêh ri jêng nơm tâm rpah hên. Ri nar aơ hên tâm nkah tâm nau May deh jêh. May văch tâm chuai hên. May văch tâm rpah hên. May văch mâu ăn ôh hên khĭt mâu lah roh tâm nau tih. Ri dăn Brah Huêng Ueh May jŭr mông aơ. Gŭ nơm hên ma nơm mât program. Gŭ nơm hên ma lĕ phung mprơ, jêh ri tât nau tông gô. Jêh ri lĕ hên, ma lĕ oh nô tâm bơh hôm tâm mông aơ. May, dăn May jŭr hên tâm online. Yêsu Krist. Amen. Nau Brah Ndu ma te, tăng ti, tâm nau Brah. Bơh kơi ăn, bơh kiăng, đun bơh tăng, tâm đun bơh tăng, tâm nau leo, nau răt, nau rơ, bơh kiăng ma păng. Mari Yôsep, păng phung nô ta hăn bơh ma biăp. Sĭn kuăl phung ma biăp hăn bơh ma Păng Yêsu. Lơn prăm pe bơh yơh, bơh ti lơ. Lơn prăm Mari Yôsep phung đŭk bơh Êjip. Kôranh Brah nơm mra ăn du nau tâm mbên ma may. Aơ, du huê bu ur druh mra ntreo, jêh ri deh ma du huê kon bu klô, păng mra ăn amoh ma kon nây Êmanuel. Ƀiălah hơi ƀon Bêtlêhem Êphrata, nau jêng jê̆ lơn, tă bơh may du luh ma gâp du huê mra jêng chiă uănh tâm Israel. Nơm nây nơm jêng ntơm bơh nôk aơ, bơh nôk saơm ro. Yor nây păng mra jao ma khân păng kŏ tât nôk bu ur ji deh hŏ deh jêh, jêh ri phung nô păng, phung hôm e mra plơ̆ sĭt ma phung ƀon lan Israel. Kŏ 3. Păng nây gŭ nơm jêh ri nsing ma nau ktang bơh Yêhôva, ma nau rnam amoh Yêhôva Brah Ndu păng dơi mât chiă lĕ phung biăp păng. Jêh ri păng gŭ đăp rmên, jêh ri yorlah nôk nây păng mra jêng têh tât dŭt neh ntu. Thì từ tay ông. Nê aơ ay mra bŭn, jêh ri deh ma du huê kon, du huê kon ay mra rnha moh Păng jêng Yêsu. Păng jêng têh, jêh ri bu mra rnha ma Păng Kon Nơm Kalơ Lơn, jêh ri Brah Ndu ăn ma Păng jêng têh kâo i ndơ Păng. Păng mra jêng têh, Păng mra jêng hađăch ƀaƀơ n'ho ro tâm mpôl băl Y-Yakôp, jêh ri ƀon bri hađăch Păng mâu mra lôch, mâu mra dŭt ôh. H'Mari lah ma tông păr ueh nây: Mâm ƀư nau nây dơi tât, yorlah gâp ê geh sai? Tông păr ueh plơ̆ lah ma păng: Brah Huêng Ueh mra ăn ma ay, jêh ri nau brah tă bơh Nơm Kalơ Lơn mra nkŭm ay. Yor nây bu mra rnha Păng Kon Nơm Kalơ Lơn, Brah Ndu, kon kloh ueh ay mra deh. Tui si Ngơi Sơm dăn răk Mathiơ kô 1, trong 20 tât trong 25. Dôl păng gŭ mĭn nau nây, geh du huê Brah Ndu bơh Kôranh Brah mpơl ma păng tâm nau mbơi. Păng lah kơt aơ: Hơi Y-Yôsep, kon sau Y-Đavid, lơi may klach ôh sŏk H'Mari jêng ur may. Yorlah kon nây Brah Huêng Ueh yơh ăn păng deh. Păng mra deh du huê kon bu klô, may mra tâm amoh Păng Yêsu jêng Nơm Tâm Rklaih. Yorlah Păng yơh mra tâm rklaih phung Păng bơh nau tih. Lĕ nau nây tât jêng di ngăn tâm ban ma nau nơm ntơyh nau Kôranh Brah hŏ mbơh jêh kơt aơ: Du huê bu druh mra ntreo, jêh ri deh du huê kon bu klô. Jêh ri bu mra tâm amoh Păng Êmanuel, nâm bu ntĭt Brah Ndu gŭ ndrel he. Yôsep kah rngăl bêch, păng ƀư tĭng nâm nau Brah Ndu bơh Kôranh Brah đă păng, păng sŏk H'Mari jêng ur păng. Ƀiălah khân păng ê tâm gŭ ur bu klô ôh, tât ur păng deh du huê kon bu klô. Jêh ri păng tâm amoh kon se nây jêng Yêsu. Lah bơh kơt lĕ. Lŏng lah phung ngăn kita, năm ba, tu riêng con, jêng năm ba. Luk kô 2, tă trong 8 tât trong 14. Tâm n'gor nây geh phung mât biăp gŭ tâm ntŭk, gŭ tâm neh măng chiă biăp khân păng. Geh du huê tông păr ueh Kôranh Brah tâm mpơl ma khân păng. Nau chrêk rmah Kôranh Brah chrat ang jŭm khân păng. Jêh ri khân păng klach hâu ngăn. Ƀiălah tông păr ueh lah ma khân păng: Lơi klach ôh, gâp mbơh ma khân may, gâp lah ma khân may nau mhe mhan ueh mra răm maak ma lĕ rngôch bunuyh. Ƀon Y-Đavid bu deh jêh ma du huê kon bu klâu, Nơm Tâm Rklaih jêng Kôranh Brah, jêh ri kơt aơ nau khân may tâm mpơl, nau khân may tâm mbên, khân may mra saơ du huê kon se jê̆ put ma bok, bêch tâm dông, put ma bok, bêch tâm dông ndrôk. Tâm ndrel saơ tông păr tă bơh trôk văch tât, tâm rnê ma tâm mprơ. Jêng lah tông nê ma Brah Ndu tâm tât tŭ keh kalơ. Ăn nau đăp mpăn ma lĕ rngôch kon bunuyh. Mâu ƀăk nau tâm ueh. Ai đŏng khay ta geh. Jêh sơ̆ khân păng mbơh mâm nau bu mbơh ma khân păng, di ma kon se nây. Lĕ rngôch phung tăng nau bu mbơh, geh nau hih rhâl. Ƀiălah Mari prăp lĕ nau nây tâm nuih n'hâm păng. Phung chiăp biăp plơ̆ sĭt. Khân păng mŏt ton tâm rnê ma Brah Ndu, yor lĕ nau khân păng tăng jêh ri saơ, di tĭng nâm nau bu mbơh ma khân păng. Rŏng dăn nĕk pơyăt tu hê păng lăp Mathiơ, bôk 2, ăn 13 tât 15. Jêh phung nây sĭt, geh tông păr ueh Kôranh Brah mpơl tâm nau mbơi ma Y-Yôsep. Jêh ri lah ma păng: Dâk hŏm may sŏk kon se jê̆, jêh ri păng hăn du n'gor Êjip. Jêh ri may mra gŭ ta nây tât gâp mra ngơi ma may. Yorlah hađăch Hêrôt mra joi kon se jê̆ ŭch nkhĭt lơi păng. Pôri Y-Yôsep dâk dôl măng sŏk kon se jê̆, jêh ri mê̆ păng, khân păng du ta n'gor Êjip. Khân păng gŭ ta nây tât hađăch Hêrôt khĭt. Pôri nau nây jêng nau Kôranh Brah lah tă bơh bâr mbung kôranh nơm mbơh lor: Gâp kuăl jêh kon gâp luh tă bơh n'gor Êjip. Jêh nây nau. Nau he ta biết là. Lah ueh Brah Ndu, lah ueh ma lĕ phung jêh phung rnăk phung kla hê tăng kơt, jêh ma kơi aơ phung kla hê lăp tâm nau program nau sŭk nhhơr. Kâo tâm mâp kha, ƀă lay kơ, lŏ tâm mâp kơ Yơh. Kaya kay tăn năm tông nhar, tui na kaya mâu. Ok. Tăn năm sơ. Tơlah mâu geh nây, gâp ta dăn jao ma Kôranh Nơm Đê, păng pran jê̆ lah. Well, I'm so proud of them because we only practiced last night. They are excellent and doing a good job. Gâp lah ueh ma lĕ khân păng răp jêh ri nau kơ, knŏng măng a gơ hên geh nau tăp ta. Jêh ri khân păng dơi lĕ he tăp tĭng ma khân păng. Yes, Lord. All right. Praise God. Good. Aƀaơ ri tâm nau Noel. Moh nau khlay tâm nau Noel? Aƀaơ ri gâp ŭch ma he, nau khlay tâm Nau Brah Ndu Ngơi, ăp năm, ăp năm bu dơi kuê tâm nau Noel. And today I would like to ask you also a question. Why do we have to do, remember, is Jesus Christ come to the world every year and every minute? Why? Kơt ri nau he tâm Nau Brah Ndu Ngơi. H'Mari tâm pă tâm, păng kuăl tâm nau rêh păng, jêh păng kuăl tâm nau rêh păng, nau păng kâp gân hmâo ƀư, jêh ri păng ŭch ngăn ngên, the Son of David. The Mary life. And she have a hope after she listen to the Isaiah, the prophet. And also she would like to know the truth. What is that? Dâng mĭn lĕ kŭ he, ê ôi tăng tông, moh nau nanê̆, tâm nau he kah Noel, ê ôi tăng tông nau lĕ. I do want to understand about the why we remember all year, every day, every season for the Jesus Christ. Well, me, I want to understand very much why did Jesus come to the world. Nau Brah Ndu ngơi ta he, geh Isaiah păng lah. Du huê kon, du huê kon bu klô jŭr. Jêh ri păng mra tuy lĕ nau jâk, nau rêh, nau dơi, nau mât chiă, nau rêh he bu kơt nây klô a. Isaiah mentioned to us, has been born to us one child, give to us one son. He will carry your life, my life, all authority, whoever in this world, on his soul. Khlay ma he, ri nau Brah Yêsu Krist. And be named, jêh ri amoh păng jêng Nơm Khlay, Nơm Tâm, Nơm Brah, Bơ̆ Gŭ N'ho Ro, jêh ri Têk Mra Đăp Mpăn. Be named that he is one, Counselor, God Almighty, the Father everlasting, and Aƀaơ ri he saơ nau tâm pănh tâm dong, khĭt ăp nar, joi geh nau đăp mpăn, geh nau đăp mpăn, knŏng tâm Brah Yêsu Krist. Right now you see what the problem is. The war is on. We in the United States every day get killed for somebody. You need to have where I can be peace. But the Jesus is the one King of peace. Kơt ri nau khlay ma he, Brah Yêsu Krist, păng jŭr ta neh ntu aơ, păng ăn ma he Emmanuel, gŭ ndrel ma he. That the God, the Bible said, only Jesus Christ come to the world, be named Emmanuel, and God be with you. Nây jêng nau he kah gĭt nau khlay Brah Ndu pă ma he. Nau khlay ma ngên, tâm Yôhan kô̆ 3 trong 16. Brah Ndu rŏng ma he ăp hâu ngăn. Tĭng gâp lĕ môi. Brah Ndu rŏng ma he hâu ngăn ngên. For God so loved the world. For God so loved the world that God loved you so much. Only he gave the Son. Knŏng du huê kon. Lah hăn, mâu geh bunuyh êng tâm rklaih bunuyh dôl hăk i ma neh ntu aơ. No anybody can save the life. All people have been sin. Only Jesus. You come. That's it. Bu nơm chroh ma kon nây mâu geh rai yot. Who believe in Jesus Christ, no perish. Say hallelujah. Hallelujah. Lah lĕ hallelujah. Hallelujah. Gâp mâu geh yơh. I am not lost. I am not perish. I am alive forever. That's the Christian life. And when Jesus said it, I am resurrection and the life. Who believe in me should not die. No die. Good. All right. Then John chapter 14:1. Tâm Yôhan 14:1. Don't let your heart be troubled. Believe in me and God. Lơi ta ăn nuih n'hâm khân may rngot ôh, rŭng răng ôh, chroh bơh gâp jêh ri chroh bơh Brah Ndu. Yes, that's enough. You are alive. No be perish. That is God mentioned to us. Pô ri, now climb again. What is God want to come? And John chapter 8:32. Tâm Yôhan kô̆ 8 trong pe. Brah Yêsu Krist tât ta neh ntu mra gĭt nau ngăn, jêh ri nau ngăn mra ăn khân may jêng kon me. God Jesus Christ come the world, and ye shall know that the truth, and the truth shall make you free. Free. Free from what? From nothing. From the sin. From the sin. I enjoy the one day I said, okay, today, Lord, I will keep it. No talk to anybody. I will stay alone. No anybody interrupt me. I will be well. But you know what the problem is? About 5 minutes later, my mind come up something. No, for somebody from here. I still angry to somebody else. That is sin. You cannot avoid the sin. But Jesus said, okay, I die for you. Pray. Confess. And I will save you. Pray. Tâm du nar, gâp lah hô, pari gâp hô, chun tê hô. Jêh ri gâp rklaih, gâp lĕ rngôch bunuyh. Jêh ri tât lăp ta nây. Aơ, tâm nau bênh gâp ri. Jêh ri gâp tê. Tê jêh ri. Ri nau khlay nau Brah Yêsu Krist dơi ăn ma he. Mrô ba, ta nây Pilat chih păng sŏk Yêsu ta năp. Jêh ri păng lah ma păng, may bơh jêng hađăch. Brah Yêsu plơ̆ lah, ngăn may lah gâp ngăn jêng hađăch. Yor ri bu deh ma gâp, jêh ri yor nây gâp văch ta neh ntu, ăn ŭch mbơh nau ngăn lĕ rngôch bunuyh. Bunuyh nơm rŏng ma nau ngăn, rakyat bơ̆ rŏng. And when the Pilate, Jesus front, he said, you are the king. And Jesus said, you mentioned that. You say I am the king. But the purpose I come to the world, I come to tell, to bring truth. What kind? What kind of truth? Outside, Judah said, kill him, kill him, crucify him on the cross. Jêh ri ma tih ri, ŏk bunuyh lah hô, pâng păng, pâng păng ta si tâm rkăng. Ăn păng khât, ăn păng khât. Let's kill him. Take Jesus. Jêh ri bơh khât, jêh ri bơh khât ta pe nar, pe nar Brah Yêsu dâk neh ri phung Yuđa ma mơ. Tơi jêh păng lah he yơh. And Jews said, "Well, Jesus win. Jesus win." Păng ôh bơh khât. Pô ri nau he ta nây, Brah Yêsu Krist khân tât ta neh ntu aơ khât dâk rêh. Jêh ri lĕ rngôch bunuyh chroh ma păng mra rêh n'ho ro. That is why truly Jesus come as sacrifice, crucify him. He die, he raised up again. He have life, rising and everlasting life. All of us who believe in Jesus Christ will have everlasting life. And not only that, Jesus said, "Look, I go to heaven. I make a house for you." Gâp jêh Brah Yêsu Krist lah ta kon he. Gâp hăn ta ƀon bri ta jêh gâp ƀư ma klach ma. Jesus build kingdom, heaven, and house for you. Well, right now you're in the earth. You want to make a house, you have to get a house, you have to work. But if you go to heaven, you don't have to work to build the house yourself. Jesus already built the house. And Jesus come back. And Jesus said, "But you know where I go, where I be, you will be with me. Not only me, if you know me, you know my Father. Father and I, we be together in heaven." Beautiful. Ri ueh ma. Nau he chroh ma Brah Yêsu Krist, jêng nau khlay ma ăn ma he. Pô ri Pilat lah, "What is the truth?" Mân ta nau ngăn ngên. Ôi, gĭt. Bi khân ê, a ta, gĭt lĕ nau ri khân ê. Khân ê, ôi, gĭt nau ngăn ngên tâm nau ri khân ê. Are you now, you still worry, do not know for sure the truth in your life? My brother and sister, how much you know Christ? How much relationship with you with Jesus? And Jesus as your Savior? Jesus as your friend? Jesus your neighbor? Somebody. But I encourage you, Jesus is your Lord. Jesus is your friend. He is the best one. Help you. Give your sin, give his life and make for your house in the heaven. That is. But who make this done? Now, Mary, listen. Mary, keep praying, praying. Pay attention. Listen to Jesus said. If you want to know the truth, have listen. Hear what I say. That jêh ri Mari lor nơm Brah Ndu dŏng. Yorlah Mari păng tăng nau nây, păng bơh sơm păng jêh ri nau Brah Ndu, Brah Yêsu. Lah kơt i gĭt nau nây, i bơr kơt. That's what Jesus said. Hear my word. Jêh ri Yôsep. Geh nau nti ma he tâm Yôsep tâm ban. Yôsep. Ôrih. Jêh saơ Mari ntreo. Jruh ngăn ngên. Jêh ri ŭch chalơi. Jêh ri tông păr hăn. Hơi, Yôsep. Sŏk Mari ur. Yorlah păng ntreo. Sŏk jêh ma nau ta tông amŏk păng jêh. Păng jêh nau ta tông amŏk. Nây yơh nau khlay. Jêh ri tơl Brah Yêsu tât ta neh ntu aơ păng jêng nơm tâm nsing. The Jesus come to the world, reconcile you with God. But God very, very angry if you make sin. God love and His right is bad. Then, wow, no one can be see God because Adam, Eve, and make sin. Hey, Jesus had to come. That the Jesus that He comes out with us, if you come to Jesus, He is the one give you forgive you sin. Mâu hôm geh nau phat dôih ôh, Păng nsier jêh nau ê, nau Brah Ndu, Păng jêh ri Păng ăn ma he, nau bu he, nau bu kơt ê lĕ rngôch, he mra mbơh nau Brah Yêsu, nau Brah Ndu, Păng mâu hôm geh phat dôih he ôh. And God want you ministry to tell everybody about Jesus Christ, the Lord our God. Reconcile us with the Lord Christ. John chapter 3:36. Who now believe in Jesus Christ and the anger of God cannot be away. Ri bunuyh mâu chroh ma Brah Ndu, Brah Ndu jêng nơm mâu. Phung mât biăp, gŭ, ri phung đŏng păng, phung jêh, bơh lơi, gŭ nti ma phung măng, geh phung măng, păng sa măng ê nâng, ri păng, tâng măng nê, jŭn păng tât, Adam, we so impressed, all right? Mary thought, angel thought. Shepherds thought, angel thought. And three wise men in the east, they studied with the star. The spirit of, okay, special we have, can be followed. And you want to know Jesus, want to see Jesus, not only you come, but you have to walk to see him, to look for him. And Jeremiah also, I just showed the scripture. Jeremiah 29:13. If you want to see, you have to do with all your heart. Ephesians chapter 3:20 as well. Êphêsô nkô̆ 3 trong 2. Brah Ndu dơi pă ăn lau, nau Brah ma lĕ rngôch he, tĭng ma nau Brah geh tâm Brah Ndu. How much that God will be spiritually provide spirit to you accordingly how you have power to really love God in your heart. Mari, Yêsu, Păng Tông pah hăn ngơi. Tơma biăp, tông pah hăn ngơi. Phung nchih, ri lơ, păng dơi tât, huêng brah hăn ngơi. Ri ma he nar aơ, ka gĭt kuă. Brah Yêsu Krist lah ma phung oh mon. Lor khân ay may hăn mbơh nau mhe mhan ueh, khân ay may gŭ tât ma khân ay may sŏk dơn Brah Huêng Ueh. Now the answer to you and I right now, if you want to be a minister or the witness of God, doesn't mean that your pastor only can tell the gospel of Jesus Christ. No, everyone. But if you want to, God said in Acts chapter 1:8, Jesus said, "Wait for Holy Spirit." Ask. Believe. Holy Spirit come to you. Yes, I've been touched with Holy Spirit. All of you today, you are wise men, wise women. The same three wise from the Eastern come. Why? Because you come here, you see, you're united Bunong Christian, tâm lĕ kŏ đao. Mâu kre lai tu tâm lĕ mâu kre hơdip, mâu kre lai săk bri kre i. Lĕ mâu kre săk mâu kre mâu ŭch kre ta i mâu. Mâu jêng bot i tâm pha, mâu kre bi i ta. I lŏng i sun hơdip tâm lĕ i. Tâm lĕ biăp. Mâo phung kơnâu mâu kre mâu, Ơ Aê Diê. Lĕ kŏ kơt may may. Kre mâu kre săk i, brei khăp brei păp i tu dôk nanao. May bi ni, ê pô, tâm jêh jang may hê may. Ê pô, may chăk jên, mâu ê pô, dâng bot ê, tăng ba may ê pô, may kơ ñu, may siam, may rhiu, may trô, mâu đah may đi tăng ba ê pô, tăng ê pô, may đi ñu, may suat ba, may jêh jang may sa mâu ê ba. May bi ni, ê ba lai, sa nâm Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ê ba ni sa jêh. Ê ba ni sa. Di lah ueh Brah Ndu, lah ueh ma Brah Ndu, he tăng ti tâm nau Brah Ndu ngơi. Di he mâu geh đŏng program ê nông hên, lah ueh ma ya nông chu khăl hên, mâk tâm hên tâm nau Noel. Di geh nau mâk, yor yan chu khăl, prăk mông nar. Ki kăt ria, Denmark, Copenhagen. Di lah vay kơt lu hên mâu geh drăp lơ ê ôh, knŏng hên geh lơ đa lĕ lĕ dơm. Jêh ri nâm tât hên geh lơ đa, jêh ri tât hên geh tât pnăp ăp. Tât pnăp ăp. Jêh ri, pnăp ăp, su jim, jêh ri lah lĕ ngôch, jêh ri tât pnăp ăp. Kalau bijak kau untuk apa berhenti.